Sevgilik işlerimiz aşırı. Kim sevmeer, o tanımadı Allahı, zerä Allah var sevgi. İlk kiyat İoannaya, 4-cü baş, 8-ci er. Sevgi, o diil adlık. Sevgi, o da bir işlik. Sevgi, o diil sadecä ne düşünersiniz hem ne duyêrsınız, ama o var, o ne yapêrsınız. Sevgimizi işlerimiz gösterer. Maat Tereza Kalkuttaya 1948-ci yılda taa geldiinän en ilk ne yapmış? Almış beş sıbıdılmış uşak aaretlik. Kendi okuluna onnarı getirmiş. Yıl taa çıkmamış, nicä onnarın okulunda 41 uşak toplanmış. Kısa vakıdın içindä Maat Tereza anılmış nicä acıgannık yapan insan, angısı kasavetlener onnar için, kim ölüm hatinindä bulunêr. Bir kerä adamı kirliliklär içindä bulmuşlar. Onu Terezaya getirmişlär. Aaçlık eritmiş o adamın güüdesini. Derisi dä kurtlanmıştı hastalıklardan. Eti koparmış onu yıkamaa savaşarkan. O adam az vakıttan sora kendinä gelmää başlamış. Fikirini taa zorlan toplarkan, o sormuş: "Neçin sän bunu yapêrsın?" Tereza yalpak hem kısadan demiş: "Sevginin adına bunu yapêrım." Yaşamak yolculuumuzda insannara öfkeleneriz, insannar bizi köstekleerlär, onnarı azetmemää kolay. Taa zor kendi duygularını ensemää, bencilliimizi ensemää da sevmää insannarı. Siz beki sanacenız, ani bu iş önemli diil, ama aklınızda tutun, ne deer Bibliya. Sevgili kardaşlar, sevelim biri-birimizi, zerä sevgi Allahtan. Hepsi, kim sever, o Allahtan duumuş da Allahı tanıyêr. Ama kim sevmeer, o Allahı tanımadı, zerä Allah var sevgi.